Bondjoû. Comint èst-ce qu'on vos lome ? Më p'tët nom, c'èst Paul. Èt vos, comint èst-ce qu'on vos lome ? Më, on m' lome Marius. Èt djë d'meûre à Walin. Èt vos, èwoù-ce quë vos d'mèrez ? Më, djë d'meûre à Pèrbây. Bén, djë so bénauje dë vos-aveûr rèscontré. Djusqu'à on djoû ? Oyi, djusqu'à. Volà, po one prëmêre lèçon, nos wêt'rans d'è fé d'ôtes, quë fêt bén come quë dj'ènn' a dèdjà à pô près 45, mins i m' faura dès-êdants po fé tot ça. Èt djë v's-adrèsse ça à vos, Marius, Marcèl, èt tot l' monde dèl tauv'léye dë Walin. Èt djë vôreu vos fé r'mârquer quë lë Walon ë dët on m' lome ou on v' lome. On n' sarot nén dîre djë m' lome, on n' sarot nén s'apeler soi-même, come è francès. Lë Francès ë dët je m'appelle ou djë m' lome, mins ça, c'è-st-one traducsion dè francès. Hin, donc, nén rovî quë lë Walon ë dët on m' lome ou on l' lome. Volà, bone djoûrnéye à tot l' monde.